Sangkagwapuan dia Pangasinan. Kaibak may tropak ya si Kinaro. Yeah. Siak manaya may sangkagwapuan na entiro mundo, anggad diad kalawakan. Really, nigga? Kato may ari a gwapo. Siak man. Siak may gwapo dia Pangasinan. Siak so entiro, diad entiro mundo, siak balet so sangkagwapuan. Diad imparolok mi. Wala ni kasi so makapantay diad kagwapo mi? Ay, anggapo la. Agki la papangarapen, ta natalo ki labat. Gwapo dia entiro mundo, ari, gwapo dia Pangasinan. Natan, ungkon ka kini, anggapo lay makakontra kagwapo. Agki la manalo. Ano la ti? Mapatay kami labat ni. Dia la, mansalita mo la. Agay la karakel yo lan manggagawa-gaway video, agay la karakel yo la. Ne, di ba kasi kayo? Ah, ramay arum, ta, di siya, taga Malasiki, ah. Amin ya taga Malasiki, agay la gwapo ta. Pero si siak so sangkagwapoan balet diman. Number one ya sangkagwapoan ta, nari taga Malasiki, aga natitilak tan. Ta taga Malasiki, diak labat ed Kanansol. No kabkabak mo, ay, di mo manay kabak, pero siak kabkabak ta ditan. Pero ti babaga, tawa dia di mabilay-bilay, ha? Baka Malasiki to, ah. Taga Kanansol ak, aro. Eh, baka Malasiki kayo. Nalasi. Nito la mamaya ed Facebook. Ya wala konoy gwapod Sison. Nalasi. Pati kasinggeran mon bali, ibabash mo. Say gwapo, pare, ibabagak sika, Pozorrubio. Anggapoy inyobra to tay kagwapo may taga Sison. Nalasi ka. Singa katrabador ya MCC. Say gwapo labat aro, Pozorrubio. Pozorrubio labat la talaga, gwapo. Onyaran lupa, pare. Normal labat. Sikayo, palneng yo, pakasando kayo. Dia ay, akalaklak sud may di tatuan. Anak na lasi kayo. Santos ya labi ed saray ombabantay video. Ni ayan video ay ginawak ta dadakel so kakalat ya video ed Facebook. Dakel so mambabagan gwapo ra kono. May sakey tagad Bayambang. May sakey tagad Calasiao. Siyempre, ag kami payag. Ag kami payag. Ag mi natanggap ya sikaray gwapo ed tapew mundo. Andi, ta say tuan gwapo, wala rad San Carlos. Ano ta? Ag ko ibabagan gwapo ak, ah, pero taga San Carlos ak. Komun ay, ya video ay, laslaya, apaley mababagan gwapo ra ta, anggano pinagawa, manarapan tayo, wala rad San Carlos so tuan gwapo. Anta, pinibaga yo, nanengneng yo met lad impanlupa da ray taga San Carlos, gwapo ran pulos-pulos. Anta, oh. Isan ka met, ah. Walay babagay taga Calasiao. Aray mga gan. San Fabian, Malasiki, Calasiao, Dagupan. Ya gwapo ra kono. Papalaran ira, singa lupay lupot. Say sangkagwapoan talaga, taga Sonquil, Santa Barbara. Eh, gapa mas, idol. Kung sumempet ira bibii raman, aray bibii kanto. Aray bibii so kakarot sikato. Agay lay. Anggapoy bagda raman, aray taga Calasiao kanto ra. Anggapoy bagda raman, Calasiao, bagda masabi so puto. Anggapo, lupay lupo man. Aramay taga Mangaldan, anggapoy bagda siak, anggapoy bagda siak. Anggapoy problema siak isaraman. Napapalitan ko, ati, gwapo ra kono. Nakikilem ak, singa raman ka. Ano nito na monkey, monkey, nakikilem ka. Lupot iraman, anggapoy bagda siak. Ako, Lindano. Ngaran mo si Katrina Min? Diak lamet nabibisit eh. Marami mang papagabat, pati ran gwapo, di matularan gwapo, makapabisit. Di sobran dakel mi lan gwapo, pati siak naaabala la. Kapapi ko na maong. Antayo labat so irap a pagkagwapo, di antayo komon no paano to, maniirap natan. Santa Duaray, totoo, Santa Duaray gwapo ed Pangasinan. Ed San Carlos labat, tua. Kundi man yung makanan nga gwapo, yari tira, walang halong kemikal. Charot. Sana may mababagay gwapo tan, say payok labat ed sikayo. Agyo ibabagan gwapo kayo, tan nabaingan ki labat. No pinanulop da kami nen George, say gwapo, sangkagwapo, say tawag diman Heartthrob Pangasinan. Gwapo kami, Heartthrob Pangasinan, sa San Carlos, nalilibit labat ira, meron mga barangay ditan eh. Kaya say payo labat ed sikayo, anak ko. Agki la mankikin, agki la babagan gwapo kayo, ta kababaing ki la, pati saray aton yo. Pati mamabagay sangkagwapoan ed entiro mundo. Ay, tanga ki amo, agyo kami nununotan ya taga Nagsaing, Calasiao, Pangasinan. Respeto ki met ed sikami, ah, aliwan siki labat. Antayo, anggano onla ki Nagsaing, anggano liber yon amin, say nanengneng yo, lupa min dua, katarpulin, ah, katon dapat igalang yo kami, anggano ontotan, ah, tan agkayo asibok ya sikayoy sangkagwapuan, agyo ni kami amo nanengneng, ah, ni, anengneng yo lay lupa mi, oh, di ba, gagwapo kami, katon, wadia kami ni labat ed dalem ya ages mi, ah, akapaliber la ray artistan bibii ed sikami, atan so nunot yo. Katon igalang yo kami, ah, tala, bilin kod sikayo, sikami so sangkagwapuan ed Nagsaing, Calasiao, ah, anggapo ra tay San Carlos, ta basta man, sikami sangkagwapuan. Patay. Wala labat so gabay kon ipaliwawa. Tani, anggapo ak labat, agko la labat papansinen. Panaagawan da lay tronok. Oy, sika, kalbo. No balet so amam oy papayangat. Sabi mo, titugtog ka dabs ko, ah. San amay taga Pangasinan. Ay, amay taga San Carlos kono ya gwapo. Babagak sika. Laka diad Malasiki, ta nanengneng moy tunay a gwapo. Really, nigga? San agmo ibabagan sikay gwapo buong mundo. Ta agko la ibabagad sika. Kalupa ko ni Jokes, agko la ibabaga. Katon ag kayo feeling gwapo. Ta say gwapo, wadia labat ed Malasiki. Okay. Wala nababalitaan ko, lasi. Ita ko Pangasinan, gwapo ra kon maong. Iba nila yo, ibabagan ontan. Ay, wadia ray gwapo, ira mantatrabaho ed Alaminos. Ay, say gwapo, macho ni. Sure kayo eh. Na, itsura nila ba ni man nanengneng so gwapo. Wala say gwapo. Ay, gwapo ya maong. Anggano bungal niya, bak nila yun. Anto ti nababalitaan kon onkakalat ya wala ray gwapod Dagupan, wala ray gwapod Malasiki, wala ray gwapod San Carlos? Ay, agak ompayag, insan taga Aguilar ya ay. Siak so sangkagwapoan talaga, Aguilar. Akin so may babagan gwapo kaya? Ay, so Aguilar talaga. Gwapo na. Maaro ni, mabait ni. Sangkagwapo na ka talaga. Masuwerte nanay ko ta, niya da kagwapo na. Inaon moy dalak, animal ka? Pamantiran na so sangkagwapo na, ebet ya manok. Amay taga Bayambang ya mambabagay sangkagwapoan. Ay, akawat ay ni. Bilo mo, pare, ni. Ikusa mo, pare. Ay, pare. Karing ng mulay upam. Iman ka labat, so lupam. Kato mulay babagay sangkagwapoan ka tani, nayari, sangkagwapo na. Amay taga Rabon lang ya mangibabagay sangkagwapoan. Agi, no may salikay ni. Ay, kato no, ato sangkagwapoan. Diyan labaan ako ng bintilyatan, mangalay. Tatari, mangalay, tatari lang so sangkagwapoan ng bintilya, ang tayutan. Ah, malabas, yun ibaga sikayo, salamat la, salamat. Salamat la, okay. Salamat la. Tol, tol, tol. Pare, gising na. May mga nagsabi na mas gwapo daw sa'yo sa Malasiqui, ah. Oh, pare, kasama, pare. Oo nga, anak na la sila Ryan, klaseng totoo, ano yun, ah. Ibagan pa nung taga-Inagaro. Siak, taga-Inagaro. No kabayon nan tanong, taga-Inag sa gwapo. Unna kayo, baley a Pozorrubio. Pozorrubio. At sobrang gwapo. Agaylay ak, nauugip ak ni labat. Agay labat ni mabangon. Wala la ray bibii, mamasayon dak la, sasakay sayon dak la, sasampon dak la, lulusunan. Okay, lastog. Mairap so maging gwapo, kabaleyan. Katwaya, mairap. Katwaya, may Pero singkagwapon ta, diad Barangay Butaw. Agaylay irap so maging gwapo. Iago-ago. Pulis, pare, pulis. Ano, mga pare, pulis. Nengneng yo mata, antoy, yung kagwapo to eh. Taga Pozorrubio ay. Gitsay, nengneng yo eleng ko ay, matangos. Kasi kayo, mama, ang igip yun ah. Kasi nga kay dueg, siya kay tae. Nengneng yo ray tropikal nga tan yun. Kaya pangalong ko ray, ta, siyempre, gwapo lang tito oh. Manpapalastugan kayo, kayo manalo sa lupa. Oh, sa ibyo. Gano'n ko lang, gwapo lang din siya. Nengneng yo. Itang kayo, mambilib. Ay, taga Mangaldan, Manaoag. Tan sisod. Ano na si? Excuse me, I'm still on top. Ilang recording session na pinagpuyatan ninyo? Excuse me, I'm still on top. Aman la, ah, 2021 la. Ay, pa, aga manbabago irayan Pangasinense. Ah, agaylay lastog yo ni. Ha? Ani? Walay ginawa min pagwapoan na saman. Siyempre, antayo la no siopay gwapo. Iray matartarakin Bayambang. Walay statue, big man. Agaylay kabaleg to man ini. Man, ha? Nabibuisit ak labat ta New Year la. New Year la. Agaylay inkalastog yo ni talaga. Basta Pangasinan, number one ya inkalastogan. Ha? Nabibuisit ak. Ha? Nabibuisit ak. Iramay taga Lingayen, ha? San Fabian, Dagupan, San Carlos, Cantura. Iray Urdaneta, Santa Barbara, Cantura, iner ni. Nabibuisit ak ni. Gisigisen koy ngipen yo, ha? Ha? Ni? Gising ni. Ya, agay, ya, agay, ya, agay. Ha? Ha? Gisigisen ka, ya? Ni, parang saliya. Nabibuisit ak, gergeren ko. Ay, sangkabuisit. Agyo labat anta na high blood ak, high blood. High blood ak ya person, ha? Paspasen koy kaulo. Paspasen koy kaulo ni, ni? Untan. Talagan nabibuisit ak eh. Kasi ka, nengneng mo ni, hangar-hangar ka. Ano si tatay mo, paspasen to kay latigo? Ay, iputor-putor ko yay beklew yo. Ang gwapo yung balot. Zero. Siya kayo king. Siya kayo adik na lasin yung panlupa. Ano yung panlupa kayo ni, eh? Bodybuilder. Bench body. Ha? Ha? Toy, ha? Abs ni labat ya? Ha? Antoy? Di kasi, oh, sangkabuisitan ko. Gwapo kayo, sige, gwapo kayo, auntie, pero kay mansisipilyo, ah, man-toothbrush, ganyan, eh. Kay mansisipilyo, ha? Anggapoy tupisyo, say tupisyo, bor sandalin, ha? Aka mapipiling. Satay sakey ditan ay, aka Elvis Park, ay aga mandideodorant. Say deodorant to, dalin. Ay, paano tayo baka ni deodorant mo? Agaylay kapal ya lupam, eh. Ay, sakey mo, wala ni trophy to. Ay, kababaing ka, aro. Papagawa mi labat tan ed Marikina, peke kan inkatoo. Saratay masalita, mimila kad pagwapoan. Saramay sakey ditan ay, ah. Kin, matataba. Ay, siya kayo baboy. Ah, gergeren koy kauloan yo lalasi kayo. Ah, ipilam la ratay bibii. Ani niya bilanggit ko? Ay, di siopay mansalitan bibii. Tiraden ta kayo, iratay lawlaw ya susu da. Ah, ya mapipiling ya kin. Manggagana. Ay, lupa yon amin. Isusuyo ya abot kayo, nya, nya. Nabibuisit ak. New Year na New Year. January, ha? January. Umiinit so ulok, bay. Akin ontan kayo, ha? Makakapal so lupa yon maong. Say gwapo, walad Bayambang, ha? Sangkagwapoan, makagwapo, number one, ha? Siopa ni, makagwapo labat so gwapo ed Bayambang, Pangasinan. Interon Pangasinan. Ipila yo la ran amin. Iratay uncle yon gwapo, Mister Pogi. Disqualify iraman ta agaylay pangit da. Siak labat, ha? Antayo la. No manribat ka. Ah, antayo la. Ah, i-tag yo la ratay gwapon ibabaga yo, ay. Paano anggapoy binakbak to yan, eh? Ni, biceps ni labat tara, triceps, eh. Uy, ni kasi, oh, ha? Duaran push-up awak man, ha? Antoy, ha? Antoy, ha? Gisigisen koy kaulo yo lalasi kayo. Toy. Sige la. Say gwapo, walad Bayambang, ha? Pero say tuan talagan gwapo, ibagak ed sikayo, ah. Si Gobernor Amado Espino. Go! Number one. Makagwapo, baby. Huh! Tag yo la ratay gwapo ditan. Umpisaan ti la met. Iratay vlogger, yaman labay da man-vlog. Irabat yo ya. Amin ya Pangasinan damay. Huh! Makagwapo. Ha! Pisa, baby. Ni!